Panen salak part dua sebelum balik ke rumah. Hai warga, mari temani beta panen salak kali ini bersama Pak Suami. Untuk naik ke kebun salak, kotong harus sedikit jalan kaki ke atas sekitar 10 menit. Nah guys, di sini 30% dari masyarakatnya mereka tanam salak. Salah satunya beta punya bapak punya salak ini. Sudah sekitar 30 tahun beta bapak menjadi petani salak. Jadi salaknya sudah pasti manis ya guys. Ini katong pigi di kebun pertama. Kebun pertama ini ditanam waktu beta masih kecil ya guys. Jadi pohon yang kotong petik sekarang ini umurnya sudah sekitar 30 tahun, seumuran sama beta. Jadi kalau mau bilang ini salak senior ya guys, salak sudah paling tua. Nah guys, di sini sebelum beta petik, beta coba dulu ya guys, jangan sampai dapat yang asam. Enaknya tuh pergi petik salak harus pakai sarung tangan. Cuma di sini beta seng ada sarung tangan, jadi beta pakai pisau kecil saja seperti ini. Dan ini buahnya sudah matang ya guys, siap untuk panen guys. Ini salah satu buah favorit beta punya suami. Kalau beta sih kurang suka ya guys, bukan seng suka tapi kurang. Kalau ada makan, kalau seng ada ya sudah, seng paksa guys. Dan ini kita pilih-pilih karena beberapa pohon itu belum matang benar-benar, jadi kita ambil yang sudah matang saja. Dan ini salah satu pohon yang beta ambil buah semuanya. Dan ini lanjut di kebun kedua. Karena di kebun pertama tadi buahnya kurang, jadi kotong lanjut di kebun kedua. Kalau kebun kedua ini baru ya guys, beta seng tahu ini sudah umuran berapa. Tapi buahnya tuh begitu lebat ya guys. Pas masuk beta salfok sama salah satu pohon ini sangat berbuah lebat. Ini cuma beta video saja, nanti beta suruh pak suami yang panen aja guys. Karena durinya lumayan banyak guys. Oke guys, nanti pak su yang giliran petik, beta tinggal dudu makan yang cantik. Dan ini hasil kita hampir setengah karung. Karena rencananya beta mau bagi-bagi, jadi beta ambil tambah lagi biar kotong juga kebagian guys. Karena di beta punya suami keluarga banyak, ya sudah beta ambil untuk oleh-oleh. Hasil panen kita hari ini hampir sekarung. Ini pak su sudah pikul ke bawah karena kita mau OTW pulang. Pas sampe pulang, ini liat mama sedang beli daun sirih. Mama beli dari orang, nanti dijual lagi, dan ini mama lanjut bikin keripik untuk dijual lagi, guys. Beta punya mama keripik pisang paling enak, paling tipis, paling renyah, bisa tahan berhari-hari. Yang mau beli salak, bisa langsung mampir ke kebun kita di Kampung Wakal. Terima kasih. Jangan lupa bersyukur. Bye-bye.